Kenden kerina. Kenden ndak ni gedang cerita ne. Sebelum dan sesudahnya Tuan Pemamanen, aku mencerok aku kandu. Terlebih dahulu lebe aku minta maaf. Toh lot kin pe nahan cerok aku si kurang kembang. Toh lot kin pe nahan cerok aku si lepas. Si lepas edi rut-rut kane kita ngambatse. Toh lot kin pe nahan cerok aku si tading. Si tading ne pe rut-rut kane kita mulihise. Toh lot kin pe nahan si lupa aku. Si lupa edi kandu pesingeti. Toh lot kin pe nahan si kurang kami. Si kurang ne cukup bagas kandu, ulang kandu kateken. Mendak kain tadi kita. Jadi, pige-pige wari si nggo lepas. Pige-pige wari si nggo lewat. Anak malu do anak bayi nu ngantingken gawang bandu. Ngati kese bahu sena, ia ngelepasi tanggungan si berat yaitu pesenatken anakna. Made kepe cukup ni bagas edi. Lot kepe tong bagah ni kate kene benden. Bagah ni kate kene di enggo kene kembangken. Tepat kepe pada sewari nde bukuna, matana, waktuna, ketikana. Ni tuke ne kepe buncitna. Ni matana. Tekuak kepe manuk babahna kandu gorohen ni batang ruang kami de. Ni bagas edi tuhe Tuan Pemamanen, kami pe ni perintah simetue kami. Dipetembahi kue tulang syukur, satu doa ni indung kami. Enda kami mensukut penghormatan kami bandu. Pertama kese dahat kandu bahu goroh kandu tu batang ruang kami dah. Kedua kese nahani kandu sampai selesai mari kerja tenda. Mada kepe cukup ni bagas enda, mada kepe bias ni bagas edi, lot kepe tong tambahna. Rian merancap kata anak kenjahe, tembaga bersentuk kata anak julu. Dagang melipat kata anak Babussalam. Enda me rupena soh bandu. Enggak ada. Weh, enggak, dek. Ini gini Tuan Sukut, malam yang tabas. Jadi, kami ni bilang ka kami ni tepat pada sewari ende. Go kami pe insya Allah, go di batang ruang ende. Jadi, bagai ende penggo puni reka menyuruhkan pinang mesupit, sotukan, ya. Sen ni ko Alas ma ende. Jadi, Tuan. Bagai ende pe besar ni wali daripada malu ni ende. Ende pengapo ni segini lagi ka nomor 3 kah, nomor 2 kah, titut ne kah. Enda ni dah. Tuhu cerok tu Tuan Pemamanen. Aku ni baru suruh jauh saja. Enda ketika antu, dekan sungkun asan dukuku. Weh. Asan dukuku datang ke Timur Lirang. Dekan sungkun pengapo sengku. Weh. Pengapo sengku 32 datang sesedang. Datang sesedang. Mana bang yang kecil dia, kita dua kali kena pe, weh, cocok dia. Cocok. Mana cocok betul mo. Maka yang dia pe, wali pe, ngobon dia. Aku ni kali kena, besar ni wali daripada malu ari. Ya, 22 anak kami pe, ya. Kata anu pe, mana bukan jangkat, alhamdulillah. Jadi, akan tinggal dia, salah kerja anak kami pe. Besar ni malu kami, kami kali kebagi laut. Kalau kadang nan, tiga si kepe ma bayana, dia insya Allah bayana. Dia pe sekedar dia pula ni dia. Lai babu ke matoi kata matoi salam. Kami soh kan dah mana. Dia ni soh. Merijin kenden Tuan Pemamanen atas jerih payah. Weh, tadi tambah ni tulai dia nak kasih mah sopo santing. Bah ni pukul nong ini nak. Dia soh ni. Berijin kami Tuan Pemamanen telah enggo kene berikan mohon izin kami ni, lalu dia bagi upah puji lagi dah. Enda amanah bende Tuan Pemamanen. Made kane kusebegeken tibe ke matur peta, made kane kusebut ke matur salam, made kukateken tibe ke langit jangkau langit, made kusebut ke bumi, ku- serahkan made tibe ke maksudi. Selapis ari tulis manongan. Desi kenduri kenda, kata kalak kelek. Weh. Laus kita bernambah Alas. Weh. Balik kita tu berlambang, tu berkentualang. Enda kenduri enda kau kita kenduri kelas. Tidak jadi utang. Ada jadi utang, utang. Ya, ini kan. Jadi begenda. Kalau kita pe kenduri dah, simpang empat dalam sagu. Weh. Dia berken hubung dalam kedam belang. Dia sepakat aku kok kandu. Weh. Perintah dong belakang kat midang. Midang tu, midang. Midang tu, midang tu.